Muqlàng móngdàn nø rvmá tiqháng taq vmáshaq vpø̄ tiqbøm nvng vbúnge. Vsvng í yv̀ng bǿà kvt nø mvmáò nø welòng rvt dvbù weí diyv́m nø ang vdá we í dv́ngte nv̄mshì dang rvmá wehv́ng wv̄nshìe. Vrá muqlàng móngdàn ó vbúng we nø rvlò gwingshíng shvlá láò we wulaq wa vsvng nvng vbúnge. Vtv̄ngshaq vpǿ we rvlò gwingshíng tiqchv̀ng lá lún bǿà kvt nø diyv́m nø ang vdá we í dv́ngte nv̄mò nø we wechv̀ng wv̄nshì bǿí wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà Mátì lèga 13 tut 44 sì kèní 45 sì yv̀ng dìní rødu we tá lúnshì we íe. Yv̀ng mòngkà kaq dvdvm lúnshì we tvrà nø muqlàng móngdàn kaq láò lónò, Yesu kaq láò lónò nvng gvray mòngkà kaq láò lónò rì nø móngdàn móngdàn nò vpǿ tvng we dvrèrì íe. Yarvgaq yv́ng vpǿ tvng we dvrèrì shvngbe mvdv̀m gø vpǿ we dvrèrì íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Yesu kaq láò nvng lónò, muqlàng móngdàn kaq láò nvng lónò, gvray mòngkà kaq láò lónò rì nø wá mvdaq we, lún mvdaq we tvrà rì mv-í. Wakà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Láò svng nø dv̄nglv́m íe. Vkoq rì nø vpuq pàlv́m íe. Wadø tiqdvchá láò rì shvngbe nø dø̀ngjǿng jø̀ngjǿng yv́ng lúnshìlv́m íe. Wa nø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní sì yv́ng nø vpǿ tvng we yv̀ng bǿà kvt nø di nø dvbù nø dí angó dvrèrì kaq nv̄mò nø wv̄nshìe wakà íe. Shø̀n mì tvrà nø dvdvm lúnshì we tvrà nø gvray kaq Yesu kaq láò rì, Yesu kaq lónò rì, muqlàng móngdàn kaq láò rvt nø yv̀ng bǿà í nìnø rvgaq tø̀m dvrè taq, rvgaq tø̀m yv́ng nøngmaq shúngshì we dvrèrì vpǿ we tvrà nv̄mò nø gvray mòngkà kaq lónò, Yesu kaq lónò mekaq shø̀nò dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìgø tiqkvt kvt nø kadø ísháshì ma wa nø rvgaq dvrè kaq lún mvyǿ rvt nø rvgaq yv́ng lúnshì we dvgūng rì kaq lún mvyǿ rvt nø nøngmaq nø vpǿ tvng we gvray mòngkà kaq vgāmò nø nv̄mò nø vpǿ tvng we Yesu ó dvrá rì kaq nv̄mò nø vgāmò nø yarvgaq dvrè, yarvgaq dvgūng svng lúnshì dvzaqe, lúnshìlv́m dvpvt dvzaqshì we tvrà gø v̄le. Wamekaq dvdvm lúnshì wemé nø cúnshì we rvtø̀ yv́ng mvdøng mvman we tvrà mv̀ng íe wakà íe. Nøngmaq nø Yesu kaq lúnshìlv́m rvt nø yarvgaq kaq, yarvgaq dvrèrì kaq nøngmaq shúngshì we rì nv̄mò tvrà wà íe. Wemé nø shvla we cúnshì we tvrà íe. Inìgø yarvgaq dvrè kaq lúnshì mvyǿ rvt nø Yesu kaq nv̄mò, Yesu ó dvrá rì kaq nv̄mò mv-í. Wemé nø mvdøng mvman we tvrà íe wakà dvdvm lúnshì. Inìnø nøngmaq kaq Yesu ègoshà nø nøngmaq nø Yesu kaq lúnshìlv́m mv̀ng, gv̀nsaq lúnshìlv́m mv̀ng, móngdàn kaq lúnshìlv́m mv̀ng, vpǿ tvng we kaq lúnshìlv́m mv̀ng nø yarvgaq yv́ng nøngmaq shúngshì we tvrà kaq vgāmò cúnlutwò tvrà rì íe wakà nøngmaq dvdvm lúnshìa íe shvngbe kaq oqà.